Avgustun 25-indä 2010-uncu yılda Afrikada Kongo devletindä bir uçak uçardı göklerdä. Onda vardı 21 kişi, küçük uçaktı. O uçak düştü erä. Sade bir adam diri kaldı. O annattı, ne oldu o uçak içindä. Afrikada yollar prost, kötü. Da o üzerä çoyu insannar, kim isteerlär bir kasabadan başka kasabaya gitmää, Afrika içindä uçaklan giderlär. Da bir adam almış uçak içinä, salon içinä kendi çantasında bir krokodili. Da o krokodil, açan uçak göklerdäydi, boşandı. Hepsi insannar salon içindä korktular da kaçtılar uçaan önünkü tarafına. Uçak küçüktü, kaybetti balansını da düştü erä. Sade bir adam diri kaldı da söledi bu olayı. Pal dostlar, açan biz evleneriz, başlêêrız aylä yaşamasını, pek sık biz dä alêrız aylemizä krokodil. Da o krokodil yok eder bizim sevgimizi hem gözäl aylä yaşamasını. Kimsey dä alêr egoizma krokodilini, kimsey dä alêr başka eski işleri, angılarını yapardı taa evlenmedän, onnar kötüydü. Da o şindi onnarı yapêr kendi aylesindä. Onnar yok edecek senin ayleni, pal dostum. Krokodilleri lääzım brakmaa dışanda. Uçak içinä, aylä içinä diil lääzım onnarı almaa. Nicä kurtulmaa onnardan? Allahın yardımınnan. Yalnız pek zor. Sade Allah var nicä versin kısmetli gözäl aylä. O var nicä versin bizä gözäl uşakları, angılarını lääzım dooru üüretmää da büütmää. Bu hepsi olacek. Sade krokodilleri, egoizmamızı, eski günahlarımızı brakarsak dışanda. Pal dostlar, siz beendiseydiniz bu videoyu, koyun layk, yapın repost, yazın komentariy, taa çok insan görebilsin bu videoyu gagauzça, krokodil için, uçak için hem aylä için. Kalın saalıcaklan.